یِمو آسان کورِ گرنٕچ صفت۔ اکھ چیٖز تہِ آسان تہٕ بیٛاکھ چیٖز یِمنٕے کورٮ۪ن ہِنٛدۍ سۭتۍ۔ نو یتھ گرس منٛز مۄنڈکر جماعت آسہِ، تتھ گرس منٛز نَے اکھ چیٖز یِین۔ یہِ ہا واسے لگیو کورِ۔ پھلٲنۍ چیٖز تہِ ٲسۍ اَنان، پھِستٲنۍ چیٖز تہِ۔ کُنہِ چیٖزُک تھایَکھ نہٕ یَتھ گَرَس منٛز کٔمی لَگہِ۔ اَدٕ یَنہٕ یہِ گُلشَن یور آیہِ، أمۍ مۄکلٲو پٔتمٕے ہَن کٕنِتھ۔ آسان کورٮ۪ن، اَسہِ آیہِ گُلشَن، اَسہِ دوٚپ أمِس تہِ آسہِ وۄنۍ شوق پھلٲنۍ چیٖز تہِ اَننُک، پھِستٲنۍ چیٖز تہِ۔ مےٚ دوٚپ، یہِ پھٔرراے وۄنۍ سٲنِس گَرَس۔ اَدٕ کیُتھ؟ یہِ چھُ کٕنان یورکُے چیٖزا چیٖزا۔ ہتاے ساجہ، دۄہے چھکھ آسان گریُک ٹھُکاوان۔ تہٕ ژےٚ چھیے پتہ، پگہے چھُے 15 اگست، پگہے یِمے بہٕ یِمن یارن پننٮ۪ن نِش مِٹھایہ کھٮ۪تھ۔ تہٕ اتے چھُ اکھ اکھ کۄکُر آسان، کینٛہہ مت وَنتم۔ اکھ اکھ کۄکرسے چھُ آسان بٲوے، خاصے چھُ زن آسان کٹس رونٛٹھ، تِژھ بٲوے چھُ آسان۔ تہٕ بیٚیہِ چھُے تتھ آسان مزٕ تہِ۔ اہن ییٚتٮ۪ن ہے ہمساے کینٛہہ پٔسۍ، بہٕ ہے گژھے اوٚتُے، تہٕ بہٕ ہے یِمے مِٹھٲے کھٮ۪تھ۔ یِم چھِنَے جنڈٕ لہراوان، پتے چھِ یِم مِٹھٲے، برفی، رسگول بٲگراوان آسان۔ چٲنِس جانس خٲر ٲسِن تہٕ کۄکر آسان بٲگراوان۔ ہتے مےٚ ہے چھُ وٕنکہِ پٮ۪ٹھٕے دِل تنبلِتھ۔ بہٕ ہے چھُس دپان، کر واتہِ صُبحن صُبحٲے، بہٕ واتہٕ ہا جلدی، بہٕ کھٮ۪مہٕ ہا۔ توبہٕ تقصیٖر، توبہٕ تقصیٖر۔ مگر اصلی حابین چھُکھ ژٕ نا اِنسانٕے۔ نہ چھُکھ منٛدٕچھَنہٕ، نہ چھُکھ دِوان کٲنٛسہِ منٛدٕچھَنہٕ۔ افسوس، افسوس۔ نو رووٕے کتھ کُن ژےٚ۔ اہن، یِمے پتہٕ ییٚتٮ۪ن ہمساے کران کتھٕ، دپان، ظٲہرا چھُکھ نہٕ وٕچھمُت کِہیٖنۍ۔ نہ وٕچھان چھُکھ نہ، فیس بُکس پٮ۪ٹھ چھُکھ نہ وٕچھان آسان گُرۍ ماز تہٕ ہوٗنۍ ماز دِوان۔ وۄنۍ دِنی ژےٚ تہِ خبر کیٛاہ ماز، آسہِ پتہٕ شوٹھس ہسپتالو کِنۍ پھیرناو۔ اہن وۄنۍ آسہٕ ہا بہٕ تیٖژاہ تہٕ بہٕ پھیرناوہتھ۔ بہٕ چھَس پانہٕ کمبر دٲدۍ رٔٹمٕژ۔ اہن ییٚتہِ کُس لاگی پونٛسہٕ تہٕ تِم کتہِ انہوے؟ مو مو، اور ناو گٔے زِ بہٕ ہاو چھُسے گُلۍ زٕ گنٛڈٕ۔ بیٚنہِ ہٕنٛز دگ پیٚتنم، اگر ژور گوٚوُکھ تہٕ بہٕ ہاو ژَلَے گرے۔ ہتے ساجہ، تۄہہِ تِژھ غلطی نہ کرن یِم پتہٕ ہُتٮ۪ن کینٛہہ مُکُر وُکُر چاروٲے تہٕ سُمر۔ ہتے یِمے کۄکر دِوان، کۄکر تہِ چھے وۄنۍ یِوان کینٛہہ ادلہِ بدل۔ تِمے چھِ آسان تِمے بایلر پوٗتۍ، یِم أسۍ کھٮ۪وان، یِم أسۍ مٔلۍ انان دُکاندارس نِش۔ یِمے چھِ آسان تِمے پوٗتۍ۔ اہنہِ، اَسہِ کیٛاہ ماز چھا کھیوٚن؟ اَسہِ چھُ کھیوٚن کۄکُر۔ تہٕ مےٚ ہے چھُ پٮ۪وان یاد، تَتھ ہے چھُ آسان بایہِ سُہ مصالہٕ ترٛٲیِتھ۔ اوہ ہو، کینٛہہ مت وَنتم، کینٛہہ مت۔ اِنسانَس چھُ یِوان سٹیشن، تِتھۍ چھا تَتھ آسان مصالہٕ سۭتۍ ترٛٲیِتھ۔ اَدٕ چھَکھ نہ رَنان۔ اِنسانَس چھُ سٔتِم پٔتِم واپس یِوان، ییٚلہِ ژٕ کینٛہہ چیٖز چھَکھ رَنان۔ اَدٕ تِم چھِ مٔہنی ٲسۍتھٕے لَگے بَلاے رَنان۔ تِمَن چھے آسان کَم مَزٕ۔ اَدٕ اگر میون جان تہِ گژھِ، مگر کۄکَر یِمَے بہٕ کھٮ۪تھ۔ ہتو بہٕ ہاو چھَس دَپان، بہٕ چھَس دَپان، کیٛاہ بَنِوٕ تۄہہِ أزکٮ۪ن مَردَن؟ ناٹہٕ پھٔلِس پٮ۪ٹھ مٲرِو تُہۍ پان، ناٹہٕ پھٔلِس پٮ۪ٹھ۔ پَتہٕ چھُو آسان دَپان، ہے، تۄہہِ زنانن چھُو نہٕ ایٖمانٕے۔ تُہۍ چھِو کران پھلٲنۍ چیٖز تہٕ پھِستٲنۍ چیٖز۔ نیٚچوۍ سٕنٛز دگ پیٚیہِ تۄہہِ نہٕ، مگر تۄہہِ ایٖمان چھُو۔ تۄہہِ وٕچھوٕ کُنہِ جایہِ ناٹہٕ تہر تہٕ چپنہِ چھو تۄہہِ ژھٮ۪نان درٛوٚڑ درٛوٚڑ۔ وٕچھوٕ کُنہِ جایہِ چھِ کینٛہہ بٲگراوان تہٕ گژھان چھُ۔ اہن، وَنیو ساروٕے سہل۔ وۄنۍ آسہِ ہن ییٚتٮ۪ن کٲشِر بٲے وَنان، اہن، خبر کتہِ پٮ۪ٹھ گژھکھ ژٕ وۄنۍ کیمپس پٮ۪ٹھ صُبحٲے؟ ہوٗنۍ ووٗنۍ مٕکرٮ۪ن منٛز گژھکھ۔ بہٕ ہاو چھَس دَپان، کِتھ پٲٹھۍ چھُے ژےٚ وَدٕ یِوان؟ کیٛاہ گوٚو، کیٛاہ گوٚو؟ ہَتو گٔنیا، اگر ٲسٕس رمضان۔ ہَتَے وۄنۍ کَتھٕے پٮ۪ٹھ گوٚو ییٚتی شاہ بنٛد۔ اگر ژٕ چھَکھ رمضانٕنۍ تہٕ بہٕ ژَلَے کال کالَے ییٚتہِ، یی اوس ہے وَنُن۔ ہتا ییٚتہِ کٔمۍ سٕے تَلہٕ پٔتِس ؤرِتھ، نیرٕ ژَلہِ، ژَے ہُتہِ تہِ اَنَن ییٚتہِ روزٕ بدل تُلِتھ تہٕ یُتھ تہِ۔ وۄنۍ کیٛاہ کٲمہ کارا چھَکھٕ کَران؟ توتہِ بَچہِ تَماکھ سیرٕ ییٚتٮ۪ن، ژَے تَماکھ ترٛکھ ترٛکھ چھَکھ چٮ۪وان دۄہَس، بیٚیہِ چھَکھ کَران کُبیر ناس۔ توتہِ بَچہِ سۄے ہَن باس کَران پانسٕے۔ نیرِ ژَلہِ ییٚتہِ مالیُن، یِم ییٚتہِ کٔمۍ سٕے چھَکھ کھوژناوان؟ ژےٚ پَتہ یہِ چھُ وۄنۍ زہرٮ۪تھ وٕے وٕنہِ سُے غنی نا، یہِ کھوژِ، یہِ دَپہِ ہَتَے نا ییٚتی بیٚہہ ییٚتی، مےٚ ناے چھُے ژےٚ وَرٲے لَگنٕے۔ تَے نیرِ گٔے، مگر کۄکَر نَے ترٛاوَے بہٕ لَگے کینٛہہ، کۄکَرَے کھٮ۪مَے بہٕ آز تہِ تہٕ پَگاہ تہِ۔ تَے بہٕ ہَے چھُس دَپان کَر واتہِ صُبحُک موقعہٕ۔ ژٕ ہَے وٕچھَکھ، کۄکَر بانگے درٛوڑ بہٕ چَپنہِ وَرٲے، ژٕ ہَے تھٲیزِ نظر۔ ہَتَے سلیٖمہ، بہٕ ہاے چھَس دَپان کیٛاہ بَنہِ یِمَن سانٮ۪ن مردَن؟ یِمَن نَے روٗدٕے کینٛہہ یادٕے۔ تیٚلہِ تہِ ہاے چھِ یِم درٛوڑان ہونٮ۪ن ہِنٛدۍ پٲٹھۍ۔ زَن نَے چھُکھ کھے کھے آسان کِہیٖنۍ وٕچھمُت۔ نَفژٕ دادِ چھُے پٔزی اِنسان کینٛہہ تہِ کَران، مگر آزَے باسیو مےٚ۔ تہٕ غنی کھرے چھُ، اگر ژٕ وٕچھکھ، سُہ ہاے چھُ دَپان بہٕ گژھٕ پَگاہ صُبحٲے یِمَن آرمی کیمپَس نِش۔ بہٕ یِمَے صُبحن صُبحٲے برفی مِٹھٲے کھٮ۪تھ بیٚیہِ کۄکَر کھٮ۪تھ۔ کینٛہہ نہ بِنہِ، کینٛہہ نہ بِنہِ۔ ییٚلہِ أمِس یوٗتاہ اوس، ہوٚتٮ۪ن گٔے زِ ہا دُکانَس پٮ۪ٹھ، تٔتی أنۍ زِ ہا کۄکَر پوٗتاہ، اَتے کھیٚیہِ ہا۔ یِمَن نَے رُت چھُے لَگے بَلاے أچھَن منٛز گاشٕے کٲنٛسہِ أکِس۔ کیٛاہ گوم، کیٛاہ گوم؟ بیٚیہِ ٲسۍ درٛامٕتۍ آزٲدی ہِنٛدۍ۔ توبہ تقصیٖر، توبہ تقصیٖر۔ تہٕ اِنسانَے چھُ منٛدچھان ییٚلہِ یِتھۍ کلام چھِ یِم مَرٕد کَران۔ بہٕ حظ چھَس دَپان، أسۍ کٕمَن منٛز چھِ آمٕتۍ ہٮ۪نہٕ؟ ہَتٕے ساجے، وۄنۍ کیٛاہ ہے کَرٕہوکھ؟ نَے یِم کیٛاہ شُرۍ چھےٚ تہٕ سَمجھاوہوکھ۔ یہِ پانَس ٹھیٖک چھُکھ باسان، اَہَنۍ تہِ ہے چھِ کَران۔ وۄنۍ کَتہِ چھِ یِم راتٕکۍ شُرۍ؟ دَپہوکھ، یہِ چھُ غلط گژھان، اور چھُنہٕ پٮ۪وان گژھُن۔ اَہَنۍ یِمَے گَرٕکۍ خانہٕ دار، یِمَن چھَنہ پَتہ۔ وۄنۍ ییٚلہِ باسان چھُکھ ٹھیٖک تہٕ تیٚلے چھِ گژھان۔ اَہَنۍ أسۍ کیٛاہ ہے ہٮ۪کو یِمَن کٔرِتھ؟ مےٚ تہِ ہے اوسُے وٕنیُک تام حبیٖب وَنان یی، سُہ ہے اوسُم دَپان، وۄنۍ چھُ صُبحن دعوت۔ مےٚ دوٚپ، زہرت خبر کَتہِ چھِ دعوت؟ دوٚپُن، یِمو دوٚپ، صُبحن ییٖزیو اوٚتُے۔ صُبحن نیٖزیو اَتٮ۪ن برفی ڈبہ، مِٹھایہ رٔٹۍزیو اَتٮ۪ن تہٕ صُبحن وٲتۍزیو 5:30 اوٚتُے تہٕ اَسہِ چھُ جنٛڈٕ لہراوُن۔ مےٚ دوٚپُس، تو، بہٕ حظ چھَس دَپان، کیٛاہ بَنی ژےٚ؟ کھے کھیو چھُے برٛوٗٹھ گوٚمُت۔ اَہَن، منٛدچھان تہِ ناو چھُکھ۔ اَے تَے سُہ ووٚتھُم تورٕ دۄن دۄن پھَلٮ۪ن واپَس۔ وۄنۍ تہِ چھےٚ تیٚلہِ بٲژَن دۄن کَرٕنۍ لَڑٲے۔ اَدٕ بیٚہنہِ تِم سیوٚد۔ باقٕے کیٛاہ؟ ہَتَے دِکھِ بَلاے۔ یہِ خۄش چھُکھ تہِ کٔرۍتَن۔ اَسہِ تام اوس وَنُن۔ نیرِ یہِ خۄش گژھٮ۪کھ تہٕ تہِ کٔرۍتَن۔ ہٮ۪تہٕ پریشٲنی۔ دۄپ میون خۄداے بوزِ، غنی کھٔرِس رَٹہِ تٔتی ہوٗن اَکھ زنٛگ نہ۔ دٮ۪و زنٛگہِ دِیَتھ ژوٚپ، اَتے یی تٔمِس سَمٕجھ۔ اَتے تَرِ ہا تٔمِس فِکرِ گاز کٔہۍ چھُ۔ تٔمِس تہِ ما چھُ لَگان بِہتھٕے۔ سُہ چھُ آسان گَرِ پٮ۪ٹھ نٮ۪بَر، نٮ۪برٕ پٮ۪ٹھ گَرِ۔ آسان أمِس رحمانَس نِش تہٕ گژھان تَمو کَنہِ۔ اَتے ییٚلہِ تٔمِس ہوٗن زنٛگہِ ژوٚپ دِیہِ ہا، اَتے کہِ بیٚہہِ ہا سُہ آرام سان أنٛدرٕ کَنہِ۔ اَتے کہِ تَرِ ہا تٔمِس سَمٕجھ، بہٕ کیٛازِ گٔیاوُس اور۔